ܚܩܪܐ ܘܐܝܩܪܐ، ܐܝܩܪܐ ܘܚܩܪܐ ܠܬܠܝܬܝܘܬܐ ܡܫܒܚܬܐ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚ ܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܫܠܡܐ ܘܫܦܩܬ ܥܡܘܟܘܢ ܟܠܘܟܘܢ ܡܘܚܒ̈ܐ. ܒܬ ܐܬܚ ܩܐܠܘܟܘܢ ܒܚܕܒܫܒܐ ܕܬܪܝܢ ܕܫܠܝܚ̈ܐ، ܚܕܒܫܒܐ ܕܬܪܝܢ ܕܨܘܡܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ، ܣܒܒ ܨܘܡܐ ܝܠܗ، ܫܒܘܥܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ ܝܢܐ ܨܘܡܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ، ܐܘܦܢ ܒܚܙܝܐ ܚܕ ܓܗܐ ܠܐ ܝܢܐ ܡܕܟܘܪܐ، ܠܐ ܝܘܢ ܒܝܕܥܝܐ ܩܡܘ، ܐܠܐ ܝܠܗ ܨܘܡܐ ܩܢܘܢܝܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܕܣܢܝܩܬܐ ܝܠܗ ܟܠܗ ܨܝܡܝ ܠܗ، especially ܫܠܝܚ̈ܐ ܩܡ ܨܝܡܝ ܠܗ. ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܗܕܪܬܐ ܝܠܗ، ܘܠܝܬܐ ܝܠܗ ܨܝܡܚ ܠܗ، ܐܝܟ ܕܫܠܝܚ̈ܐ ܕܕܡܚ ܠܫܠܝܚ̈ܐ، ܐܝܟ ܕܡܝܘܬܐ ܕܡܪܢ ܕܐܡܝܪܗ، ܩܕ ܗܝ ܥܕܢܐ ܦܐܫ ܫܩܝܠܐ ܚܬܢܐ ܡܢܝܗܝ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܒܬ ܨܝܡܝ، ܐܝܐ ܐܠܢ ܝܗܘܐ ܘܠܫܠܝܚ̈ܐ ܝܗܘܐ ܘܠܟܠܗ ܩܠܝܪ̈ܝܩܢ ܝܗܘܐ. So ܠܝܬ ܚܕ ܡܢܕܝ ܫܡܗ ܨܘܡܐ ܕܪ̈ܙܝܐ، ܟܐ ܚܠܐ ܥܠܕܝ ܠܘܟܘܢ ܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܬܘܢ ܒܫܡܥܐ ܘܒܫܩܠܐ ܚܕ ܩܢܘܢܐ ܕܝܠܗ ܡܘܬܒܐ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܒܕ ܐܡܪܝ ܐܗܐ ܗܘܐ ܨܘܡܐ ܕܪ̈ܙܝܐ ܝܠܗ، ܐܚܢܢ ܐܗܐ ܡܢܫܝ ܨܘܡܐ ܕܚܡܫܝ. ܐܢ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܨܘܡܐ ܕܚܡܫܝ، ܡܢ ܨܘܡܐ ܫܩܠܚ ܠܗ ܟܠܗ ܨܘܡܐ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܫܒܩܚ ܠܗܘܢ ܐܚܪ̈ܢܐ ܓܘ ܟܠܗ ܥܕܬܐ ܟܠܗ ܨܘܡܐ ܕܪ̈ܙܝܐ. ܠܝܬ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܘ ܥܕܬܐ ܫܡܗ ܨܘܡܐ ܕܪ̈ܙܝܐ، ܥܒܪܗ ܡܢ ܥܕܬܐ ܩܬܘܠܝܩܝܬܐ، ܐܘܐ style ܕܝܘܚ ܒܫܡܥܐ ܘܐܢܝ ܡܠܦܢܘܝܬ̈ܐ ܕܝܘܚ ܒܫܡܥܐ ܥܒܝܪܐ ܝܢܐ ܡܢ ܡܠܦܢ̈ܐ ܒܪ̈ܝܐ. So ܠܐ ܒܥܝܚ ܫܡܥܚ ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܗܘ ܕܠܐ ܒܥܐ ܨܝܡ، ܝܥܢܝ ܕܩܠܝܪܝܩܐ ܠܐ ܒܥܐ ܨܝܡ، ܠܐ ܡܠܦܬ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܕܠܐ ܐܚܡ ܡܢܗ ܚܬܢ. ܨܘܡܐ ܝܠܗ ܨܘܡܐ، ܨܘܡܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ. ܓܘ ܩܢܘܢܐ ܕܕܝܪܝܘܬܐ ܨܘܡܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ ܝܠܗ ܚܕ ܨܘܡܐ ܩܢܘܢܝܐ، ܓܪܓ ܕܝܪ̈ܝܐ ܨܝܡܝ ܗܘܘ ܠܗ. ܘܗܕܟ ܐܘܦ ܓܘ ܒܢܝ̈ ܥܕܬܐ، ܥܕܬܐ ܣܢܝܩܬܐ ܝܠܗ ܨܝܡܐ، ܣܒܒ ܗܕܝܐ ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܥܕܬܐ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܕܨܘܡܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ، ܡܟܪܘܙܐ ܘܡܠܘܦܐ، ܐܝܟ ܕܥܒܝܕ ܠܢ ܩܪܝܢ ܦܪܟܣܝܣ ܕܫܠܝܚ̈ܐ. ܕܚܙܝܬܘܢ ܥܕܬܐ ܕܐܟܝ ܝܗܘܐ ܒܚܝܐ. ܗܝ ܥܕܢܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܨܘܡܐ ܕܪ̈ܙܝܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܨܘܡܐ ܕܪ̈ܙܝܐ. ܗܠ ܨܡ ܠܗܘܢ ܫܠܝܚ̈ܐ، ܝܢ ܐܚܟܝ ܦܪܩ ܠܗ، ܐܢܝ ܗܘܡܢܗ ܘܦܪܩ ܠܗ. ܨܘܡܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ ܝܠܗ ܐܢܢܩܝܐ ܩܐ ܟܠ ܒܢܝ̈ ܥܕܬܐ، ܝܠܗ 50 ܝܘܡܢ̈ܐ، ܟܐ ܦܐܫ ܫܪܝܐ ܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ، ܡܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܦܐܫ ܫܪܝܐ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܡܨܬ ܐܟܠܬ، ܐܚܟܝ ܐܫܬܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܒܫܒܬܐ ܒܬ ܗܘܐ ܨܝܡܐ ܡܢ ܙܡܐ، ܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ ܟܐ ܦܐܫ ܫܪܝܐ، ܡܨܬ ܐܟܠܬ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܙܡܢ̈ܐ. ܣܒܒ ܚܕܒܫܒܐ ܝܠܗ ܒܘܫ ܓܘܪܐ، ܡܪܐ ܕܚܕܒܫܒܐ ܝܠܗ ܒܘܫ ܓܘܪܐ ܡܢ ܬܠܡܝ̈ܕܐ. ܡܢ ܗܕܟܐ ܐܚܢܢ ܐܚܟܝ ܐܢܝ ܫܒ̈ܘܥܐ ܕܝܢܐ ܐܣܝܪ̈ܐ ܒܫܠܝܚ̈ܐ ܘܕܐܠܝܐ ܘܕܡܘܫܐ، ܐܢܝ ܨܘܡܐ ܟܠܝܗܝ ܦܝܫܝ ܫܪܝܐ ܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ. ܐܚܟܝ ܫܒܘܩ ܡܢ ܨܘܡܐ ܕܝܠܕܐ ܘܨܘܡܐ ܕܚܡܫܝ ܠܐ ܦܐܫ ܫܪܝܐ ܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ. ܠܐ ܡܢ ܙܡܐ ܘܠܐ ܡܢ ܗܝܟ ܡܢܕܝ، ܠܐ ܡܨܬ ܫܪܬ ܠܗ. So ܓܘ ܨܘܡܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ ܚܕܒܫܒܐ ܟܐ ܦܐܫ ܫܪܝܐ، ܐܫܬܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܒܨܝܡܬ ܠܗ، ܘܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ ܕܐܟܠܬ ܘܫܬܬ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܘܚܪܬܐ ܒܕ ܕܝܪܬ ܠܨܘܡܐ ܚܕ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ. ܫܒܘܥܐ ܕܨܘܡܐ ܕܬܪܝܢ ܕܫܠܝܚ̈ܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܡܪܡܝܬܐ ܗܪ ܐܝܢܝ ܝܠܗ ܐܪܡܪܡܟ ܡܪܝ ܡܠܟܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܢ ܗܠ ܥܐܕܐ ܕܨܠܝܒܐ ܗܕܟܐ ܒܬ ܗܘܝܐ. ܥܘܢܝܬܐ ܕܩܢܟܐ ܕܪܫ ܩܠܐ، ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܩܠܐ ܒܩܠܐ ܕܒܠܡܐܢܐ. ܕܒܪܢܘ ܠܠܡܐܢܐ ܕܨܘܐ ܒܠܡܐܢܐ ܕܡܫܝܚܐ ܟܠܢ ܐܬܓܘܣܢ. ܫܝܢܐ ܘܫܠܡܐ ܢܓܝܪܐ ܒܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܐܫܟܚܢ. ܫܘܒܚܐ ܕܝܗ، ܡܢ ܫܘܒܚܐ ܕܝܗ ܒܝܕܥܝܬܘܢ ܚܕ ܓܗܐ ܩܠܐ، ܫܘܒܚܐ ܠܐܒܐ ܘܠܒܪܐ ܘܠܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܫܒܝܚ ܡܢ ܟܠ ܘܪܡ ܡܢ ܟܠ ܘܡܥܠܝ ܠܥܠ ܡܢ ܟܠ. ܢܛܪ ܠܥܕܬܟ ܒܚܢܢܟ ܘܠܝܠܕܐ ܦܪܘܩ ܒܨܠܝܒܟ. ܚܪܬܐ ܐܝܬܠܢ ܩܪܝܢܐ، ܐܝܬܠܢ ܫܘܪܝܐ، ܐܝܟ ܕܟܠ ܚܕܒܫܒܐ ܝܠܗ ܫܘܪܝܐ، ܫܘܪܝܐ ܕܝܗ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܢܚܕܐ ܠܒܗܘܢ ܐܝܠܝܢ ܕܒܥܝܢ ܠܡܪܝܐ. ܗܠܠܘܝܐ، ܗܠܠܘܝܐ، ܐܝ ܗܠܠܘܝܐ. ܢܚܕܐ ܠܒܗܘܢ ܐܝܠܝܢ ܕܒܥܝܢ ܠܡܪܝܐ. ܒܥܘ ܠܡܪܝܐ ܘܐܬܚܝܠܘ. ܘܡܟܡܠ ܒܝܢ ܟܗܢܐ ܘܒܝܢ ܒܝܡܐ ܡܢ ܩܡܬܪܐ. ܐܬ ܐܡܪܝ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܐ ܒܝܡܐ، ܣܒܒ ܩܕܡܬܐ ܫܡܫܐ ܟܠܐ ܝܗܘܐ ܠܒܝܡܐ. ܐܝܣܬܐ ܩܐ ܝܡܛܝܐ ܗܘܐ ܗܠ ܦܠܓܐ ܕܥܘܡܪܐ، ܡܢ ܬܡܐ ܓܘܘܒܝ ܗܘܘ ܩܐ ܟܗܢܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܐܟ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܝܐ ܐܡܪܚ ܠܗ ܟܠܝܐ ܝܠܗ ܩܡܬܪܐ ܕܩܢܟܐ. So ܡܢ ܩܡܬܪܐ ܓܘܘܒܝ ܗܘܘ ܠܗ. ܐܘ ܕܒܥܐ ܦܪܡܐ ܒܘܫ ܪܒܐ ܐܙܠ ܦܘܫܩ ܪܙܐ، link ܕܝܗ ܝܠܗ ܚܘܬ ܕܗܝ video، ܡܨܠܝ ܠܗ ܕܦܪܡܐ ܕܐܟܝ ܗܘܐ، ܡܘ ܝܠܗ ܦܪܡܝܬܐ ܕܦܘܫܩܐ ܕܡܪܝ ܐܕܝ ܡܪܝ ܡܐܪܝ، ܡܘ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܐܪܕܟܠܘܬܐ ܕܥܕܬܐ، هندسة الكنيسة، ܩܡܘܕܝ ܒܢܝ ܗܘܐ ܠܗ، ܛܟܣܐ ܕܨܘܒܬܐ ܘܡܘܙܓ ܟܣܐ، ܡܘ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܫܢܬܐ ܛܟܣܝܬܐ، ܟܬܒܐ ܕܚܘܕܪܐ، ܡܘ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ، ܩܡܘ ܐܝܬܠܢ ܫܒܘܥܐ ܕܐܠܝܐ ܘܕܡܘܫܐ ܘܕܕܢܚܐ، ܡܘ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ، ܩܡܘ ܝܢܐ ܐܬܫܥܐ، ܩܡܘ ܝܗܘܐ ܫܒܥܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܬܫܥܐ، ܚܪܬܐ ܡܪܝ ܝܫܘܥܝܗܒ ܩܡ ܥܒܕ ܠܗܘܢ ܐܬܫܥܐ، ܟܠܗ ܒܓܘܘܒܘ ܚܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܓܘ ܦܘܫܩ ܪܙܐ. ܙܘܡܪܐ، ܗܪ ܐܘܢ ܝܠܗ ܕܚܕܒܫܒܐ ܝܠܗ: ܛܒ ܗܘ ܡܪܝܐ ܘܪ̈ܚܡܘܗܝ ܥܠ ܟܠܗܘܢ ܥܒ̈ܕܘܗܝ، ܢܘܕܘܢ ܠܟ ܡܪܝܐ ܥܒ̈ܕܝܟ ܘܙܕܝܩ̈ܝܟ ܢܫܒܚܘܢܟ. ܘܡܟܡܠܝ ܗܠܠܘܝܐ. ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܩܠܐ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܩܠܐ ܪܒܐ ܝܠܗ، ܒܩܠܐ ܕܗܘ ܓܢܝܙܐ ܡܨܐ ܒܗܝ ܙܡܝܪܐ ܐܘܐ ܐܢ ܡܨܝܬܘܢ، ولو ܠܐ ܝܢܐ ܡܦܠܘܚܐ ܥܘܢܝܬܐ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ، so ܠܐ ܥܒܪܢ ܓܘܗ، ܩܕ ܠܐ ܬܠܩܐ ܥܠ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܒܚܙܝܐ. ܥܘܢܝܬܐ ܕܪ̈ܙܐ ܒܥܘܝܐ ܫܠܡܐ، ܐܗܐ ܩܠܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܝܠܗ ܘܝܕܝܥܐ ܝܠܗ، ܘܗܕܟܐ ܝܠܗ ܩܠܐ. ܒܫܩܠܝܬܘܢ ܐܝܟ ܕܐܡܪܢ، ܐܝܓܗ ܕܝܠܗ ܡܬܘܝܐ ܨܘܪܬܐ، ܒܫܩܠܬ ܚܕ ܓܪܓܐ ܡܢ ܠܥܠ، ܒܫܩܠܬ ܚܕ ܓܪܓܐ ܡܢ ܠܬܚܬ. ولو ܒܚܙܝܐ ܚܕ ܚܕܐ ܓܗܐ ܒܫܩܠܐ ܝܢܐ ܟܠܗ ܓܪܓܐ ܘܒܫܒܩܐ ܝܢܐ ܚܕܐ ܐܚܪܬܐ ܩܐ ܕܗܘ ܒܝܬܐ، ܩܐ ܕܗܘ ܓܘܕܐ ܐܚܪܢܐ ܕܐܡܪܝ ܝܬܚܘܬܐ. ܘܟܙܐ ܕܘܙ ܝܠܗ ܚܕ ܒܝܬܐ ܡܢ ܠܥܠ، ܚܕ ܒܝܬܐ ܡܢ ܠܬܚܬ. ܣܝܪܬ ܠܥܬܝܩܬܐ ܘܚܕܬܐ، ܣܒܒ ܐܝܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܕܝܠܗ ܡܘܬܒܐ ܨܘܪܬܐ. ܣܒܒ ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܓܪܓܐ ܡܢ ܥܬܝܩܬܐ ܘܚܕ ܓܪܓܐ ܡܢ ܚܕܬܐ. ܩܠܐ ܕܒܥܘܝܐ ܫܠܡܐ ܗܕܟܐ ܝܠܗ: ܐܬܩܢ ܐܪܥܐ ܥܠ ܡܬܩܢܝܗ، ܡܪܝܐ ܥܒܕ ܐܪܥܐ ܒܚܝܠܗ، ܒܪܡܙܐ ܥܒܕ ܒܪܝܬܐ ܟܠܗ ܕܐܝܬܝܐ ܕܩܕܡ ܟܠ. ܘܠܚܡܐ ܒܣܘܓܐ ܕܛܝܒܘܬܐ ܓܝܒܐ، ܬܠܦ ܠܗ ܘܡܢܗ ܥܒܕܐ ܕܡܬܚܙܝܢܝܬܐ، ܡܢܬܐ ܐܚܪܬܐ ܡܬܝܕܥܢܝܬܐ، ܘܐܣܪ ܠܟܠܗ ܒܪܢܫܐ ܬܘܕܬ ܚܕܘܒܪ̈ܐ، ܕܒܝܬ ܚܘܒܐ ܢܘܕܐ ܥܠܝܬܐ. ܘܫܘܒܚܐ ܗܪ ܒܝܗ ܝܠܗ ܘܒܚܬܡ ܒܝܗ. ܚܪܬܐ ܐܝܬܠܢ ܥܪܘܒܬܐ ܕܬܪܝܢ ܕܫܠܝܚ̈ܐ، ܒܩܠܐ ܕܡܫܝܚܐ ܐܬܝܠܕ، ܘܩܠܗ ܗܕܟܐ ܝܠܗ: ܐܝܢܐ ܕܕܟܝܢ ܐܝܕܘܗܝ ܘܓܒܐ ܒܠܒܗ، ܒܥܕܢܐ ܕܥܐܠ ܟܗܢܐ ܠܒܝܬ ܩܘܕܫܐ، ܓܘܕܐ ܕܪ̈ܘܚܢܐ ܠܥܠ ܡܢܗ ܩܝܡܝܢ، ܘܚܝܪܝܢ ܒܗ ܒܟܗܢܐ ܕܩܨܐ ܘܡܦܠܓ ܦܓܪܗ ܕܡܫܝܚܐ ܠܚܘܣܝܐ ܕܚܘ̈ܒܐ. ܘܗܠ ܐܟܐ ܒܚܬܡܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܫܒܘܥܐ. ܡܪܢ ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ، ܨܠܘܢ ܒܘܬ ܚܛܪܝ، ܒܘܬ ܚܛܪ ܟܠܗ ܥܕܬܐ، ܒܘܬ ܚܛܪ ܟܠܗ ܒܪܢܫܘܬܐ ܘܟܪܣܛܝܢܘܬܐ. ܘܗܠ ܬܦܩܚ ܒܝܘܟܘܢ ܒܚܠܩܬܐ ܐܚܪܬܐ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܢ ܡܪܢ ܝܗܒܠܢ ܚܝ̈ܐ ܘܚܝܚ. ܡܪܢ ܥܡܘܟܘܢ، ܘܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܒܬ ܬܦܩܚ.